Ini, guys. Selamat malam, Mas Rehan. Lensa Kerap. Sudah aktif lagi Lensa Kerap, Mas Rehan? Iya, story-nya doang. Wah, kok story-nya? Belum ke lapangan. Oh, belum ke lapangan. Kenapa Mas Rehan kok ndak ke lapangan? Takut celeng kan, anu, Pak Dul. Jâ', can bâ'na bâdâ orèng sè ca'-ngoca'è bâ'na. Duduk di rumah. Oh. Ta' ollè, ta' ollè dâ' orèng ca'-ngoca'è Lensa Kerap, guys, untuk anak muda, deh. Bânnè dâ' iyâ. Rehan pas ta' entar ke, anu, kana', ke lapangan. Takut celeng kan, Pak Dul. Anu, Pak Mai. Arapa ta' ke lapangan polana bâdâ rèng anu, can pon? Èca'-koca'è orèng, can pon, Lensa Kerap. Adâ' pas ta' aktif. Sapa ca'-ngoca'è jiyâ? Kèbâlâ engko' kasusnya sih nyuting nih. Kamu sana. Ta' ollè, kana'. Bânnè Rehan pas ta' entar ke kerapan. Tako' ta' onèng tako' ka sèra. Bi' ghulâ soro kèbâlâ ka ghulâ. Kinten ghulâ padâ tako'. Eh, dari tengah nyadet, eh. Tengah nyadet di rumah. Berarti Rehan sudah mulai aktif lagi nanti ke kerapan. Kalau yang mau skip, insya Allah. Berarti kalau mesen foto di skip langsung DM ya? Langsung. Ya, DM. Insya Allah. DM. Oke, nirik, ke nirik. Insya Allah aja punya bisa mereka. Sebenarnya burung. Oh, sakonè' burung. Jadi kalau yang mau mesen foto, 90 persen. Iya, 90 persen. Iyâ, enté' kèdingngaghi lo. Kalau mau mesen foto langsung DM ya. Aku lupa lah. Hah? Aku lupa ini dong. Langsung DM yang mau mesen foto. Guys. Apa rokon? Gak disponsorin soalnya. Aduh. Scorpion. Oh. Rokok nyengak ini pokoknya. Enjâ'. Rezeki, rezeki. Oh, berarti kalau orang mau pesen, cek maja rokok ya? DM tambah transfer bae ya? Oh, siap. Iya. Nisar kena. Jadi, teman-teman, kalau Rehan ke lapangan, jangan lupa salam, sapa. Ya, salam, sapa, sawer ya. Jangan dikucu-kucu. Jangan dikucu-kucu, kena mental, guys, Rehan, guys. Nisar kok. Tapi ada pekerjaan lain, ya. Apa, Mas Rehan? Cuko, guys. Cuko? Cuko, cuko, guys. Oh. Tapi kan menghasilkan daripada moto sapi ya. Enggak. Lebih ini sapi sebenarnya. Oh. Yang kan hobi anyar di rumah. Pasti. Jadi Lensa Kerap aktif kembali ya. Insya Allah. Amin, amin. Jangan lupa itu story-nya, guys, tag Lensa Kerap. Kira solo dulu, kira solo. Aduh, payah. Oh ya, èsoro jâ' bit-abit. Oke. Mas Tris ini. Ini Mas Tris. Oh. Udah apa-apa ini. Tengen coy, tengen coy. Mas Tris ekon itu. Oke, ini masih anu, guys. Anu, ki buru kuda pada ini kan. Ki ya anu bi kuda. Ki pon, empon cak anu cak nyander. Oke, teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sapè buru tolè buru, sapè mèkèr tolè mèkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.